На Режевской земле. Мы рады видеть на нашей сцене почётную гостью, уважаемую Флюру Чибышеву, председателя Удмуртской республиканской общественной организации «Национальный центр закамских удмуртов». Встречаем! Я пришла. Добрый день, уважаемые наши любимые удмурты, все делегаты, приезжие гости. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, праздникен тӥледыз ваньдэс но, ӟечкыласько тӥледыз сыӵе чебер праздникен, удмурт праздникен. Со огшоры шудон уж ӧвӧл, огшоры шудон праздник ӧвӧл, гажано эшъёс. Та праздник асьмелэн сӥземын именно кизёнэз быдтыса. Тӥни та асьме праздникмы луоз Инмарлы сётыса, мар кизиды, мар мерттӥды, Инмар тӥледлы кизем, мерттэм ю-тысьёстэс, сиён бакча сиёнъёстэс, ваньзэ но удалтыса мед сётоз. Сое сиыны-юыны тӥледлы ваньдылы но бадӟым тазалык, шудбур, семья пушкады но и быдэс дунне вылын сыӵе черъёс мед бырозы. Куке асьмемыз кык ар ӵоже люкиз сыӵе черъёс. Капчилык, тазалык ваньдылы но. Уважаемая Дания Галимзяновна, я вас приглашаю сюда. Вот. Я, конечно, совсем не готова была, да? Настолько интересный человек. В городе живёт такой человек, руководитель всего лишь небольшого такого клуба, Дома культуры, да? Центр национально-культурных, да, национальных культур. Представляете, для удмуртов прекрасный такой, хороший праздник она организовывает. Уважаемые удмурты, вы так далеко живёте, но здесь, наверное, любители те удмурты, которые любят свой язык, свою культуру. Спасибо вам за то, что вы сохраняете, гажано эшъёс. Люкалэ калыкъёстэс вӧзады. Кыскелэ эшъёстэс, родняостэс, туганъёстэс, эшъёстэс. Ведь удмурт калык ӧжыт калык ӧвӧл. Ведь вот Свердловской областьын улэ 23 сюрс удмуртъёс. Но мон татын уг адӟиськы, со мында удмурт люкаськемын шуыса. Руководители общественных организаций, не только что в коллективе только петь, плясать, наверное, надо тянуть, объединиться всеми уже силами, удмуртами. Это касается Шамшияров, да, Георгий Хасимьянович, и Даниловой Ольге Ивановне. Не кучками только сидеть, а надо собираться всю Россию вместе, в вашем тоже области. Пусть проходят большие колоссальные праздники. Это всё зависит от вас, когда есть рядом такой человек, который вас поддерживает, который область вам поможет, если есть такие руководители. Всё от вас зависит. Как вы потянете, так и поплывёте все. Уважаемая Дания Галимзяновна, от имени Министерства национальной политики, ой, такой вот благодарственное письмо от имени министра национальной политики Эдуарда Степановича Петрова. Тут очень красиво такие ласковые слова сказаны.